Lidosun ɔ́ sín azǎn 8gɔ́ gbe mǐ ko ɖe éhɔ́nmɛ, bɔ é ka nyí azǎngagbe. Mɛ ce mi bǐ, mi ma ɖo ɖagbe à? Mi kúdó lě hwenu. Nǔ e xójláma lɛ́ɛ yě hɛn nú éhɔ́nmɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná fɔ yě lobo fɔ xwlé mi. Matin éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é ɔ́, é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É sɔ́ dó aga ɖé ɖo wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé, Benɛ́ ví lɛ́ɛ mi, mi sí te, mi sí te ɖo lidosun ɔ́ sín azǎn 12gɔ́ ɔ́ gbe. Nyi wɛ ɖɔ ǎ mɛ. Omɛɖaxó Guy Dossou Sognon, é wɛ ɖɔ xó nɛ́ bɔ Matin Libre se ɖo nu tɔn, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn tɛ́ntin mɛ ɖɔ lé, lě e mɛɖaxó ɔ́ mɔ gbɔn nɛ́ ɖɔ lé mɛ bǐ sixú tɔ́n kpowun ɖo vodúngbe e jǎwe bó ná nyí lidosun sín azǎn 12gɔ́ gbe bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɔ́, é ná nyɔ́ ɖésú ɖɔ Benɛ́ ví lɛ́ɛ mi, mi nú mǐ ná sí te bǔ ɖokpó ɖɔhun, bó yi ɖe afɔ ɖagbe, toví ɖagbe fɔ énɛ́ ɔ́. Matin Libre ɖokpó ɔ́ mɔ ɖɔ lé, é kún nyí mɛɖaxó énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ nu wɛ émí se ɖe ó mɛ, ɖɔ hun jɛ dó azɔ̌watɔ́ jí gbɛ́ta e ɖo to mǐtɔn mɛ fí lɛ́ɛ ɔ́, atɔ́ɔ́n kwíɖíkwíɖí, é wɛ sí te din bó ɖɔ mɛ jlé, éyá, mɛ bǐ ní yi sɔ́ wěma nú Wadagni-Talata kpowun bónú xó ní fó. Mɛ bǐ ní nɔ Wadagni-Talata gúdo ɖo sɔ́mǐsɔ́mǐ togán tɔn éyɛ́ sín domɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, mǐ bǐ ná nɔ kpɔ́ bó ná sixú wa nǔ dó nukɔn ɖokpó ɔ́ jí wɛ yě mɛ kplɔ́nyijǐ alavɔ sín ogǎn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ yě mɛ mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ gán e yi kplɔ́nyijǐ alavɔ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě yi afɔ ɖe lɔ, bɔ é lɔmɔ̌ yi mɔ ɖɔ gbeɖé kpɔ́n mɛ, Wadagni wɛ kpowun bɔ xó fó. Mi gbɔ bónú mǐ ná dó gbe ɖokpó ɔ́. Matin Libre, é se ɖo nu yětɔn bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Le Télégramme, é jí wɛ mǐ ná wá din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ, é nyí ɖɔ è byɔ́ Kúfó kanmɛ dɔ̌n din ɔ́, tokpɔnla e nyí ayizɛ́n e dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́ bǐ xwíí wɛ kló bété sɔ taátagbe yi e hɔn wá yi ɖo Wadagni gúdo, bɔ mɛɖaxó Amoussou Bruno, Akplaxwé ɔ́, é wǒ mɛ, é sɛ́ dó akúnnu mɛɖaxó xwíí kpowun mɛ. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, é ɖɔ Kúfó kanmɛ hǔn, Wadagni, ɖó alɔ ayǐ bó ɖó alɔ akɔ́n. Nyi ɖésú Bruno Amoussou, un ɖo fí. Wǎ kpɔ́n ahwan e ɖo gǔdo towe mɛ é lɛ́ɛ, bǐ wɛ ɖo wěma sɔ́ dó gbǎ nú we lɔ títítí. Hǔn Le Télégramme, é yi do tɔn nu bó sɔ́ dó owěxwɛ́ tɔn jí. Le Télégramme ɖokpó ɔ́ lɛ́ wá mɔ hun jɛ dó azɔ̌watɔ́ jí gbɛ́ta atɔ́ɔ́n e sí te bó ɖɔ lé gbeɖé kpɔ́n mɛ, Wadagni-Talata bɔ xó fó kpowun é, é mɔ ɖɔ lé CSA Bénin wɛ a, COSI Bénin, CGTB, UNSTB, CSPIB kpódó bɔdewú tɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kpó káká bɔ CSI Afrique lɔmɔ̌ tɛ xo kpó ɖó ná lɔ, bɔ Télégramme se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Télégramme ɖokpó ɔ́, é tínmɛ kpo ɖɔ lé, wěmaxɔmɛ ɖé tíin bɔ mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ e ɖo fínɛ́ é, ɖo tají ɔ́, mɛ e nyí gǎn ɖo fínɛ́ é ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔ xó dó nǔ gěgé ɖe. Télégramme tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, wěma e nyí wěmaxɔmɛ sín wěma bɔ è nɔ zán dó kplɔ́n nǔ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ná é ɔ́, mɛ e ba kpo, e ba kpo é ɔ́, é nɛ̌ nǔ ɔ́ tó nyí gbɔn hǔn ɔ́, mɛ̌si ɔ́ gbɔ dó gbli mɛ bó tɔ́n sín mɛ. É dó gbli mɛ tɔ́n sín mɛ, alɔ jɛ wǔtu tɔn. Fí mǐ ɖe din é ɔ́, Télégramme tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, é ko ɖo aɖǔ tɔn dɔn gbɔn gan nu wɛ lóo é nyí, bɔ xójláma e ɖɔ bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Le Chasseur Info, é wá, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ, é se mɛ, émí lɛ́ mí tɛ ɖó yɛ yětɔn lɛ́ɛ lɔ bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí mɛ. Hun jɛ dó azɔ̌watɔ́ jí gbɛ́ta e sɔ́ gbeta ɖɔ á gbeɖé kpɔ́n, mi gbɔ bó mǐ ná nɔ Wadagni-Talata gúdo ɖo sɔ́mǐsɔ́mǐ yɛ sín yɛ kanmɛ é ɔ́, é nyí nukɔntɔ́ yětɔn lɛ́ɛ sín ogǎn sín yɛ kɔn dó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔ́nmɛ. É tínmɛ ɖɔ yě bǐ wɛ ɖo gbe hwan nyi toví tosi wɛ, ɖo tají azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jlé, yě ní gbɔ bó tɔ́n bó wá yi ɖe toví ɖagbe sín afɔ lóo. CSA Bénin wɛ a, COSI Bénin, CGTB, UNSTB kpódó CSP kpó ɔ́, yě bǐ wɛ ɖo azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ dó ayǐ kpo mɛ. Lě mǐ ɖo nǔ ɔ́ kpɔ́n gbɔn din bɔ xójláma ɖɔ gbɔn é ɔ́, toví tosi sín ninɔmɛ ná nyɔ́, azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ sín ninɔmɛ ná ɖyɔ́, é kan xo wɛ yě ɖe é ɔ́, hǔzúhúzú gbé ka jɛ avlafɔ à? Nɛ̌ ɖɔ gbɔn yě ká ɖe, bó ko jɛ mɔ̌ ɖɔ jí à jí ɔ́, nyi wɛ ǎ lóo, xójláma Le Chasseur Info, é wɛ sɔ́ énɛ́ ɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí égbé. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, émí yi mɔ Patrice Talon ɖo Glexwé, bɔ é ɖo xó ɖɔ, é ɖo xó tɔn mɛ tínmɛ ɖɔ lé, xomɛ hun émí ɖésú titewungbe, bɔ kpó xomɛhunhun énɛ́ ɔ́ kpó, é wɛ émí ɖo gǎn ná sɔ́ jó nú omɛ ɖěvo wɛ ɖ'é jí. Nyi wɛ ɖɔ ǎ mɛ. Chasseur Info, é wɛ sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí égbé, omɛ ce lɛ́ɛ mi. Onǔ e Wadagni, é ka yi Sɛmɛ Kpójí bó yi ɖɔ ɖo dɔ̌n é ɔ́, é wɛ nyí azɔ̌ ɖagbe e ɖo nǎ wa nú yě mɛ e nyí sinsɛn gǔn gbigbɔ wé lɔn lɛ́ɛ é, ɖɔ fí è nɔ yi kplé ɖe xwewú xwewú tɛgbɛ ɖo Sɛmɛ fínɛ́ é ɔ́, émí ná ɖyɔ́ wǎn nú fínɛ́, émí ná vɔ́ nǔ gěgé to, bɔ hǔzúhúzú ná tíin ɖo ayǐ ɔ́ jí ɔ́, é yi ɖɔ mɔ̌ ɖo dɔ̌n lóo, bɔ xójláma lɛ́ɛ se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ yětɔn jí. L'Autre Vision éhɔ́nmɛ tɔn yětɔn ɔ́, é lɔ tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, Kúfó ɔ́, nǔgbó wɛ mɛ, nǔ jijɛ wɛ ǎ mɛ. Yě mɛ e nyí mɛ bo ɖo yěɖée jlɛ́ ɖo ayǐ ɔ́ jí ɔ́, yě ɖo nǔ ɖa wɛ ɖésú. Romuald Wadagni, é wɛ L'Autre Vision yi mɔ ɖo dɔ̌n, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, KO ɔ́, yě dó akpá tɔn nú Romuald Wadagni lóo, bɔ xójláma ɔ́, é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔ́nmɛ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, Paul Hounkpè ɖésú ɔ́, é ɖo ayǐ ɔ́ jí mɛ, bɔ Agbanyizun dín ɔ́, KO sín akpá ɔ́, è dǒ nú é ɖésú. È ɖɔ ɖuɖéjí jɛ́n ná nyí mɛ, Paul Hounkpè, ɖó alɔ ayǐ bó ɖó alɔ akɔ́n, mǐ mɛ ɖo Agbanyizun lɛ́ɛ ɔ́, ma nú ado hu we kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ó mɛ. Yě ɖɔ énɛ́ ɔ́, bɔ L'Autre Vision se bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ ɔ́ jí. Libération éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é lɔ wá gbɔn Kúfó dín. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, é mɛ nǔ gěgé ko ɖo nukɔn yi ɖó wɛ, bɔ é zɔ́n lɔ, bɔ è ko dó kpa nú Wadagni ɖɔ lé ní jínjɔ́n ayǐ kpowun, ɖó alɔ yi awa ɖó alɔ akɔ́n mɛ. Bɔ é gbe ko sú ɔ́, sinkɔn e ɖ'é mɛ é ná nyí mimɔtɔ́ o gbadanu tɔn lóō. Togán sísɔ́ ɖokpó xwe éyɛ́ xwe tɔn éyɛ́ ɔ́, é wɛ hɛn xó wá káká lobɔ hunjɛdó azɔ̌watɔ́ jí gbɛ́ta lɛ́ɛ lɔ, yě gblɔ́n nya bó ɖɔ xó bó xú nu xó, bó ɖɔ mɛ jlé gbeɖé kpɔ́n mɛ. Émí kpódó Wadagni kpó ɔ́, afɔ sú afɔ sɛ wɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi. É ka ɖo mɔ̌ có, ANIP éyɛ́ din ɔ́, é xo hɔn tɔn lɛ́ɛ bǐ kɛ́, é xo hɔn tɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí kɛ́ bɛ́ sín din mɛ, bónú toví tosi e nǔ xó dó nǔ ɖé ko ɖe ɖo wěma mitɔn lɛ́ɛ wú ɖo ANIP sín akpáxwé ɔ́, mi hwlɛ́n dó mɛ, hɔn yětɔn lɛ́ɛ bǐ wɛ jɛ jɛ din, bó hun nyi nuvo xwíí nú toví tosi lɛ́ɛ azǎn lɛ́ɛ bǐ gbe, bɔ mi ná sixú yǎ wǔ, bó yǎ wǔ jɛ wěma mitɔn akpá, wezun ɖé ɖé ko kán jí cóbɔ o sɔ́mǐ sɔ́mǐ abǐ wěma sɔ́ yi dó gbǎ sín azǎn ɔ́, é ná nyí o wiwatɔ́ o mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nyɛ́ dɛ́ din ɔ́, nɛ̌ è nǎ bló gbɔn bó yi nukɔn? È jǒ énɛ́ ɔ́ dó, bɔ é dɛ Ahizi kpódó Johnny Chris wɛ é dɛ nɔ́ bló ɖo zogbɛ́n ɔ́ sín ali nu. È ko yi sɔ́ yě sɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɖo Dávi gánxwé, bɔ xójláma ɔ́, é nyí o ɖiɖɔtɔ́. Patrice Talon, é mɔ ɖɔ mɛ jlé, émí wa nǔyɛ́ká ɔ́ sɔ́ gǎn jó gúdo ɔ́, émí ná yi wa xwé dó Glexwé toxo ɔ́ mɛ lóo, nyi wɛ ɖɔ ǎ mɛ. Libération wɛ sɔ́ ɖó aga ɖé, é lɔ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí. L'Événement du Jour éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é ɔ́, é lɔ wá yi mɔ Romuald Wadagni ɖo Kúfó sín kán ɔ́ mɛ dɔ̌n, bɔ lě e yě bǐ ɖo gǔdo tɔn gbɔn é ɔ́, o xójláma ɔ́ sɔ́ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí. O mi ná tuun ɖɔ mɛ jlé Sakété dɔ̌n din ɔ́, tokpɔnlagán ɔ́, é tínmɛ bó dó zǒgbe jí tlítlí ɖɔ mɛ jlé, è ma sɔ́ o ká é bú é sín nu sú vo bó wá xwé dó nú gbeɖé kpɔ́n mɛ. Gbe e gbe è ná yi sɔ́ wěma dó gbǎ é ɔ́, mi ɖokpó ma mɔ̌ wá blɛ́ ɖidó nǔ ɖévo gbé, nǔ ɖokpó e è nǎ bló gbe énɛ́ gbe é ɔ́, é nɛ́ nyí è tɔ́n sín xwé gbe hǔn, è wǎ yi sɔ́ wěma dó gbǎ nú mɛ e è jló, bɔ é ná nyí gǎn ɖo to mǐtɔn mɛ fí bó ná nɔ togán zinkpo jí énɛ́ mɛ, ɖó é mɛ we wɛ ɖo wěxwɛ́ ɔ́ jí nɛ́. Hǔn, mɛ e nyí tokpɔnlagán Sakété tɔn é ɔ́, é dó sɛ́n énɛ́ ɔ́ tlílí nú toví tosi tɔn lɛ́ɛ. Xóta e jí wɛ è nǎ jínjɔ́n éhɔ́nmɛ din, bó ná sixú ɖɔ xó nú toví tosi lɛ́ɛ, yě mɛ e sá dó jǐ bó xwe sɔ́mǐ sɔ́mǐ togán ɔ́ tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, énɛ́ nyí nɛ̌ é ka ná bló gbɔn, bɔ to e mɛ mǐ ɖe ɔ́, acɛ e nyí mǐtɔn é, sɛ́n e jí mǐ jínjɔ́n é, kpó jlǒ kó jijɛ ɖo to mɛ, nǔ bó ɖɔ jɔhɔn sín ali nu ɔ́, é wɛ nyí nǔ e mya nukún bɔ è nǎ ɖɔ éhɔ́nmɛ, bɔ xójláma ɔ́, é nyí o ɖiɖɔtɔ́ o mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná kɔn ɖɔ mɛ jlé Dynamisme Info wɛ mǐ ná sɔ́ din, éyɛ́ gbɔn Nikki, Parakou, Natitingou, Djougou kpó xá lɛ́ dǒ fínɛ́ lɛ́ɛ kpó, bó mɔ ɖɔ mɛ jlé, é o mɛ Paul Hounkpè din ɔ́, é ko bɛ́ fínɛ́ bǐ xwíí dó akún mɛ, ɖɔ yě mɛ e ɖo totaligbé lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖo kpa dó nú mɛ ɖaxó lɛ́ɛ jí ní ɖe kpowun mɛ, é ko jɛ gbe ɔ́ gbe ɔ́, mí ná sɔ́ wěma dó gbǎ nú é lɔmɔ̌ xófó mɛ jí. Dynamisme Info, é wɛ se énɛ́ ɔ́, bó sɔ́ dó o wěxwɛ́ tɔn jí o mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó bó ná sɔ́ L'Informateur éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é, é tínmɛ ɖɔ hunjɛdó azɔ̌watɔ́ jí gbɛ́ta lɛ́ɛ ɔ́, yě bǐ ɖɔ xɛɛn kpowun mɛ, nú Wadagni, gbe wɛ yě yí nú mɛ ɖaxó ɔ́, bɔ L'Informateur sɔ́ ɖó aga ɖé ɖo wěxwɛ́ tɔn jí. Paul Hounkpè din ɔ́, é lɔmɔ̌ ɖo ayǐ ɔ́ jí bó ɖo éɖée jlá wɛ nɛ́, é ɖó káká lobo yi tɔ́n ɖo Agboxó ɔ́ mɛ é ɔ́, o Dadá Gbɛhanzin, é ko ɖó alɔ ta nú mɛ ɖaxó ɔ́, bó ko xo ɖɛ ní, tó wɛ hǔn, nyi dó tɔn nǔ ǎ. L'Informateur é wɛ ɖɔ bó sɔ́ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí bó ɖe yɛ lɛ́ɛ gɔ́ ná lɔ, bó xú dě dó tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó sɔ táatagbe mǐ dó gúdo wá yi ɔ́, ɖɔ Paul Hounkpè, é yí acɛ ɖo Dadá Gbɛhanzin sí ɖo sɔ́mǐ sɔ́mǐ mɛɖée jíjlá yɛ sín o yɛkan mɛ lóō, bɔ xójláma ɔ́, é ɖɔ bó sɔ́ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí mɛ. La Nouvelle Tribune éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, lě mì ka nɔ kpɔ́n gbɔn din ɔ́, sɔ́mǐ sɔ́mǐ ko wá ɔ́, toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, ényí ɖɔ è nǎ húnhún ahǒjá wɛ a, è nǎ nɔ sɔ́mǐ sɔ́mǐ xó abǐ toxó ɖo to mǐtɔn e fí din ɔ́, azɔ̌ wɛ mɛ ɖé lɛ́ɛ ko nɔ sɔ́ lo nɔ dó wa ná jí, bó nɔ ɖo nukún ɖó sun akwɛ́ abǐ akwɛ́ ɖé vlafo wa jí ɔ́, o La Nouvelle Tribune é wɛ ɖo xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ mɛ jlé, é cí ɖɔ toxó ɖɔ sín ali ɖo to mǐtɔn e fí din ɔ́, mɛ lɛ́ɛ nɔ sɔ́ nɔ dó mɔ azɔ̌ titewungbe ná lě séé, bɔ énɛ́ ɔ́ jɛ́n yě kplɔ́n bó ɖɔ bló bɔ xófó, bɔ La Nouvelle Tribune é ɖɔ bó sɔ́ dó o wěxwɛ́ tɔn jí o mɛ ce lɛ́ɛ mi. La Tribune de la Capitale, éyɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ to ɔ́ sín afɔ gó kɔ dě ɔ́, é ɖɔ nǔɖé wɛ nyí din ɔ́, Wadagni é ko sɔ́ dó akún mɛ, bó ko gán jɛ énɛ́ ɔ́ wú lóo, bɔ xójláma ɔ́, é nyí ɖiɖɔtɔ́. Daabaaru éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é ɔ́ lɔ wá, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, Richard Boni Ouorou, éyɛ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé, toxóɖɔgbɛ́ta émítɔn sín mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mí ná yǎ wǔ dǎ gbe sɛ́ dó yě, bónú gbe ɔ́ gbe sú hǔn, è ma wa wě ó, è bló lě e è nǎ sixú bló gbɔn, bɔ Wadagni é wɛ è nǎ sɔ́ dó gbǎ ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́, é ɖɔ énɛ́ ɔ́, bɔ xójláma ɔ́, é se, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mi ná tuun ɖɔ mɛ jlé mǐ ná lɛ́ kɔ wá xójláma Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é jí, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ sɔ́mǐ sɔ́mǐ ɔ́, é ɖo yi wɛ, bɔ káká bɔ togúdo ɔ́, yě mɛ e ɖo togúdo lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě ɖo wezun jí, bó ɖo yěɖée kplé bónú nǔ bǐ ná nyí dó ganjí, lanmɛ ná nɔ ɖagbe sín ali nu ɖésú ɔ́, yě mɛ kplɔ́n yi jǐ alavɔ ví lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ bó ɖɔ lé lě e mɛ ɖaxó ɔ́ ɖɔ gbɔn ɖo fínɛ́ mǐ ná ɖu jógún jógún ɔ́, é wɛ zɔ́n bónú Wadagni Talata mǐ bǐ sixú bló kpowun ɔ́, é ná nyɔ́, bɔ xójláma Matin Libre é ɖɔ bó sɔ́ dó o wěxwɛ́ tɔn jí. Benɛ́ɛ ví lɛ́ɛ, mɛ bǐ ní sí te bó kan o, bónú gbe ɔ́ gbe lidósun ɔ́ sín azǎn 12gɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, è nǎ yi sɔ́ wěma dó gbǎ, Guy Dossou Sognon é wɛ ɖɔ énɛ́ bɔ Matin Libre sɔ́ dó aga ɖé mɛ ce lɛ́ɛ mi, éhɔ́nmɛ tɔn mǐ ná sɔ́ ɖó fínɛ́. Nǔ e xójláma lɛ́ɛ yě hɛn nú kpɛkpɛ ɖo é nyí lidósun ɔ́ sín azǎn 8gɔ́ ɔ́ gbe éhɔ́nmɛ ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Sin nɔ kpo ɖo tɔ, cóbɔ è nɔ mlá kan nɛ́, é yi sɔ.